Lamka Talk ente tengteng na vek un chibai. Tua i program ding ahihleh, i Lamka khopi sunga vai mahazon tuamtuam omte, khenkhat houlimna i neihpih ding a. I lockdown in a bangchituk a amaute sukha, huan a van man khang thu toh kisai bang leng amaute dot uthuai manin a. Tuin hiai mahazon Nirmal om a, amah toh houlimna saulou in a i nei masa pen ding. Tuni hun hoihtak non piak theih ziakin a na tunga kipahthu kon gen ua, mahazon. Kei leng ka kipak e. A masa pen ding in a Lamka bangchik hun vel apan a hong om na hia chih non gen thei diam? Gen thei e. Kei kha Lamka ka piang ahi ve. Oh, 1966 a maw. Ka pa nidang a dawr bawl hia maw. Huai a, kei leng Lamka ka piang. Ka school ka life leng Salvation Army CDS a ka kai hia maw. Oh, oh. Inn teng mahmah, a chih leh, pau bangzah khong singtang pau om na hia leh. Oh, pau chu ka siam, Vaiphei leh, Bakhan leh, Hmar leh, Lusei leh maw. Paite, huailou a Vaiphei pau leng ka siam thou. Nang kha hiai mun a inn teng mahmah na hih manin a, bang a tu i lockdown hun sung khong a maw, bang a haksatna na tuah khenkhat in gen thei diam? Haksatna chih chu dawr khong kihong theilou in chin maw. I source of living kha kisubuai kha maw. Huailou a leng kou chu mi inn khong ka lua in chin, huai inn lua man khong piak kha haksa sa. Huai kha hi mai. A dangte chu a gen val chih leh haksa chu haksa hi mai, mi dangdang in a tuak dan a i leng kituak thou hia maw. Huai kha hi mai. Ahihleh lockdown ziakin a hiai bel man, hiai na vante a khang om hia leh? Khang, huchituk a khang om chu om kei, hilele a puak man chi vel khat a sutam ziak a maw. Neu khat khat chu khang zek chi mai ni. Hilele khang nak lua chu kei. Oh. Lamka kha bangchi na sa leh nang kha na neu apan a om tou na hihna, na muhdan saulou non gen thei diam? Oh, Lamka chu a nuam i sa phet pen hi mai. Mun dang a i pai lele maw, Lamka kha i pai kik ut mahmah ve. Huai kha hi mai. Nuam sa lua. Ai nuam sa maw. Ta lam bangzah na nei a? Ta Pathian zala ta nih ka nei a maw. Khat chu B.Com last semester hia maw. A naupang pen chu tukum higher secondary zou a, tua B.Com first year a di admission kila pan. Oh. Christian na hi hia, Christian na suak ta hia i chih leh? Christian bang a chu kisuak nailou maw, frank taka kigen leh maw. Hilele hiai kou Lamka ICI biakinn a maw, Hmarte biakinn a kikhawm zel a kipai zel hi ve. Oh. Bang a na lunggulh thou e Christian hi di. Lunggulh leh nuam sa lua. Huai preach bang a pastor-te'n Pathian thu khong gen chiang a nop a nop sa hi mai. Ahihleh hiai nang bel zuak na hia, huailou in a nek leh tak maw, niteng nek tawm ding a zuaktute, a van nak taka, a van man nak taka hong khang kha bang a nang muhdan in a, a control theih dan lampi hiai bang hileh hoih di na chi om hia? Huai huchia thei lua chu hileh hilele, a ziak hileh, situation ziak a leh maw. A van mun a di kha hak hileh chu a lou theilou a, a man kha khang hi mai mah maw. Huai kha hi mai, a dang. Huai kha hi mai, kigen di mah. Kipahhuai, na hun hoihtak non piak ziakin a. Hiai a, Lailam veng a om, Mahazon Vivek om a, amah kha Lamka a ding a distributor i chi em, i niteng poimoh antang, dal, hilna a tuamtuamte hon supply khetu ahi a. Amah toh houlimna saulou in a i nei nawn di. Lamka na hong omna, bangchik hun khong a chih non gen thei diam? 2002 pata hiai a om. Hilele ka pa chu 1969 pata Lamka om lou. Oh, na pa kha 1969 apan om. Ni kha lou na ka piang hi vai, kha lou ma om lai hiam. Bangchi na sa leh nang, Lamka nuam na sa e, bang a na muhdan non gen thei diam? A nuam thou e. Lamka a nuam chu nuam. Lamka kha hichi zaw deuh leh nuam zaw sem di hi na chih dan om hia? Ai chu, nangmah, loi, a nuam chu nuam. Lockdown a hong hih leh kha van man nak takin hong khang a maw. Hiai toh kisai nou, a tangpi a nou kha hichia a pe sawntu, a pe khetu na hih man un a, bang a nou haksatna na tuah khenkhat uh om din ka gingta maw. Bangziak a van man khang a chihte, huaite a control theih dan nou apan om lou hia? Khang chu bang khat, transport hoihtakin a piak theilou hia maw, lampi zong leh, lampi chu hoih hia, hilele Dimapur pata, Guwahati pata, neu kha kha a shortage hi lai, huaiziak a hi vai, neu kha kha man tam hi vai. Hilou leh nidang chiang a chu a nem. Antang hilele dal, chini, huai atta, a vekin hile chu a normal hi mai boi. A lockdown ziaka hoihtakin supply ki theilou maw, huai ziaka a nek khangsak hi boi. I van man khong a khang dan om lai hia, i ki le hong kisuk ta hia? Tua chu kisuk ta hi boi, a niam ta. Niam ta maw? Hilele sathau khong chu a neu kha tulai a shortage hi lai maw, huai ziaka a neu kha khangsak hi boi, thil dang chu a normal hi mai boi. Antang le lockdown chiang a chu antang, dal, chini, lockdown chiang a chu bang khat. Tua, tu dan a 1000 man antang 1500, 1550 huai ziak zuak. Te tua chu a neu kha normal ta, normal le chu tua 1000, ziak tua 50, 1200 ziak zuak. Nang la antang te hiai, na van te kha, koi apan a non lak lut a le? Oh, Phaya zong lele, Lamka lele. Phaya mahajon te koma la, hia Lamka mahajon a len te maw. Amau koma lele zel hi boi. Nang a tuam a kudam store room ki nei tuam lou maw? Nei tuam lou, ko a chu hiai ziak chu. A tulai, a van man khang ziaka, a tulai mi le omlou, bikri zong le omlou, huai ziaka kou le tampi stock koih lou. Tom chi ki la zel, zuak zel hon mai. Nou, a niam chik a na piak uh khenkhat te khin a ding a hi, hiai en ta ni maw, hiai bangzah man a? Hiai tua 70 a zuak. Hiai 70 a pe khe ta bang hile chin maw? Mala chu 70 a zuak. Boxer la le chu 65, 60 something. Oh, i boxer bang 65 lam tung ta, i le 70 bang a tung, 65 bang a tung a, i le mun dang khenkhat khong a, i kou singtang mi te na, i 80 khong, 90 khong a zuak mawk chi om thei hia? Nou kiang a kiman chik a hong la maw? Kou chu kiman chik a, pi ai wai hilele MRP chu 80 hi mai hia maw? Lele MRP tan chu a zuak thei, MRP tung a chu kou haksa lou di wai, haksa di wai, pai pen chu. Ahile lockdown om sung a le MRP tan, MRP tung lam a na piak khak uh bang bang om a le? Bangmah omlou. MRP tung a chu bangmah omlou di, MRP nem, MRP sang a chu nem deuh in chu kou pe thei. MRP tung a chu, tu tan chu bangmah zuak lou wai. Kou le lam ka sa lou wai, kou in, kou gam gam bang bang kisa hi boi kou le. A tam deuh pi le chu ni dang chiang min thei chiang a chu kou dura le kou ma lut lou di. Kiman deuh pi le chu kou le reputation om di, line om di, a min le a nuam zaw di. Nou mi kou mi hilou. Kibang thou mun khat a om le chu a gam village toh kibang thou hi tai boi. Ei, boi. Ahile chu MRP khenga chu van pe khe ngeilou himhim nei boi maw na omdan kha? Pe ngeilou. Ei. Van man a khang na ziak din non gen a maw. Dawr bawl khenkhat bang a kha van man tampipi a kilei maw. Hiai toh kisai bang a nou a MRP nuai na piak thou ahihleh, hiai kha bang a nang muhdan in a val lua na sa hia? MRP nuai a ka pia hi boi, wholesale rate a ka pia. Wholesale a pia, kou wholesale a pe le chu amau le zuak thei di boi. Wholesale a pe lou le chu amau le singtang lam a pua di, bara zong le ngai di, a lampi a amau le boi di, huai zoh chiang a MRP tung a pe le chu amau zong le zuak thei lou di boi, huai sang a chu, huai ziak a kou le wholesale rate a ka pia hi boi. Kipahhuai, hun hoih tak non piak ziak in a. Tua hiai a Mahajon Vivek in a hon gen bang in a, amau kha van a zuak himhim uh kha MRP nuai a pia uh ahi chih kha a hon gen a, lockdown om hun sung in le MRP kheng tou lou a pia hi man un a, kuapeuhmah in a i thei ding a, huai ziak in a hiai kha ahi tak in a lockdown ziak a ei lou in a van man i khangsak pen uh kha i ki et thak nang uh ahi chih kha i thei ding a, huai ziak in a amau te'n a, a hon pe khetu te'n a MRP nuai ngen a hon piak ngal uh le bang ziak a en MRP khenga van zuak teitei i hia chih kha a thak in a kivel thak din i ki ngen a, tun a mun dang etna i va nei nawn di. Tuin a hiai Rengkai Road a om, hiai a Mahajon Barun a om a, amah toh houlimna saulou i nei nawn ding a, amah leng hiai a niteng poimoh van tuamtuam zuaktu ahi a, aman kha wholesale rate a a piak khiat ahi a, tuin amah toh houlimna saulou in a i nei di. Mahajon, nang kha hiai Lamka hiai bang dawr non bawlna bangchik khong a non gen thei diam? Toh, kum 12 kum dawr bawlna ta. Oh, kum 12 hi ta maw. Chun Manipur a hong na toh 87 a hong. 87 a Manipur a hong pai maw? Manipur a, Churachandpur a. Churachandpur a. Oh. Ahihleh nang bangchi na sa, nuam na sa hia? बहुत मुश्किल है lockdown a maw. Jam ua ke boi dan dan um maw. Te lockdown um le toh in bhara le chun godam bhara le, chun dukan bhara le, bawl dandan ta. Nau hai khom maw, bawl dandan ta. Chun hitinga umna toh sawtsawt a bhara khom ngai, bu khom phak ngai, bangmah mung lou. Cheng khat khom, tum khom pek lou. Dawr toh khak, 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 khak. Huaite bawl dan. Ahihleh lockdown hun sungin a nang van na na piak khiat maw. Huaite a pungin na pia hia bang na chi piak a? Wholesaler a pia. Wholesale rate ngen a pia. Oh, maw. Ahihleh tua huai kha mun dang a a zuak chiang ua a pung tampipi na a zuak un na thei hia? Tamtam toh zuak ngai lou. I nang hilou a, an la sawn tu ten maw, a dawr khong ua a tam a tam zaw in, tampipi na a zuak ui a khep khong in a. Thei lou, kei toh maw. Hitinga um chakchak a maw, ina um chakchak a suk ngai lou a maw. Dawr a le, in le, maw. Hiting khak pha le, ina pai maw. Ina pai le, chun dawr a hong. Kholam toh pai thei lou a maw. Pai thei lou a, huaite dan toh. Bang cheng khat man thum no zuak le, bang ja zuak le maw, kei toh thei lou. Kei toh dawr a toh, kei chauh thei. Ahihleh, kum 12 bang om ta maw. Hiai mun a, hiai hun sungin a bang a nang muh dan in a maw, hiai mun a business policy kha hoih hun toh kin na thei hia? Hoih toh hoih a maw. Hoih toh hoih a, huaite khom bang bawl ding. Thum no sang a khom zuak thei lou, bangmah khom thei lou, ban khom chihte chihte hong a maw. Huaite tam bang gen ding le tam hong lou. Umna umna toh zuak pai. Huaite ban hai khom maw, lui um le toh expiry ta. Huaite khom mang. Huaite khom mang. A chi le, expiry tuan hon gen le maw, na vante kha expire lou ahi chih kha bangchin a na bawl a le kha? Toh kha chi dukan a tun um lou a maw, biscuit dan expire um, bang bang le thau dam bang bang le maw. Huaite toh hiai na koih teng chu expire om lou. Hiai teng um lou. Huaite bangchi khun in na na check zel a le? Huaite toh reng a maw, godam a maw, koi bang ta. Company hai hong pha le maw, return bawl ngai. Kei toh mang lou din, huaite khom maw, tamtam toh mang thei. Adang adang a khom maju dam phak nau bang bang le maw. Huaite toh mang ding. Lockdown hun sungin a nang van na la thei hia le? Kei toh lou lou, palam tu maw. Chihte toh lak a maw. Biscuit lak maw. I minister pa, MLA pa maw. Mah khom, mah khom lak. Chun hiting biscuit lin lam ka maw. Huaite khom lak. Lin la, bumol a maw. Huaite khom lak biscuit dan maw. Van na lak tiu tuan na gen bangin a, wholesale rate ngen a, pi hian ni biu. Wholesale maw. Lockdown hun sung a le khangsak tuan lou. Sang thei lou. Oh, sang thei tuan lou maw. Nang la hiai a na om sungin a bang a nang, kum 12 om ta na hi na, Christian na suak ta hia? Christian lou. Hindu hi lai maw. A chi le, Christian hong hi ve chia hon zon khong om kha ngei lou hia? Zon sai lou. Kei pa Hindu a om le maw. Kei Christian a pai thei lou a maw. Hi tham maw. Kei nu khom Hindu. Ngai, huai hi a, hi le le, mi kua hiam maw, nang kiang a, Mahajon, hiai Bible ana sim in hon chi khong om kha uh hia? Om ngei lou maw. Nge kipahhuai mahmah, un hoih tak non piak ziakin a. Tua Mahajon Barun hon gen bangin a, van kha wholesale rate mah a, lockdown hun sung a le a neih tiu ana pe khiakhia thou ahi chih kha hon gen a. Himahleh ei lou in a van man khang i chih chiangin a, hiai kha a buaihuaipi khat hong suak nawn a. Amaute in a, van rate a ngei mah a ana paipih uh, a van neih tiu huai zah ngei mah a ana pia uh ahi chih kha a hon gen a. Tun a, a tawpna pen din a, dotna khat kon dong dia. Sikhar le Sajan na zuak hia? Sajan Sikhar toh lockdown a um le maw, a zuak lou a maw. Zuak lou maw. A chi le, huai man kha nak tak a hong khang in chin maw. Huaite man toh Tangal hai le, Meitei hai le maw. Huaite Kokta dam khulam khulam a zuak le maw. Huaite man tamtam a zuak. Kei hai toh um lou. Oh, nang huaite zuak lou. Huaite zuak lou. Huaite dan zuak lou. A chi le antang man, chini man chihte khong le khang tuan lou? Khang ve lou maw. Khang lou, khang lou. Oh, kipahhuai, kipah. Tua i houlimpih nawn ding ahihleh, hiai a Tedim Road a puan, khikor, ahihkeileh puanak chihte khong ana zuaktu hiai a Mahajon Raju ka kiang a om a. Lockdown hun sung haksatna na tuah khong om ta hia? Om mahmah e, lockdown lai me khong leng kizuak kha hi e. Bang me na zuak? Chia nek di ta kua, Saiton lam a va la maw. Huai lai dawr kihong lou hia maw. Huai inkong a me khong ka zuak e koi. Chia haksatna pen maw. Huai chiang a van lak di khong Mahajon ten lockdown sung a bat khong kipe nawn lou maw. Factory lam ten leng pe lou ua, pe lou ua, huai in chin buai buai huai chu kituak. Kou pau na siam mahmah mai a, nang kha Lamka na omna sawt ta hia, bangchidan a leh? Hia Lamka piang. Lamka piang maw? Ahihleh na nu na pa leh hia Lamka om hia tua? Ka pa chu om nawn lou, 1948 a ka pa Lamka hong pai maw. Ahihleh Lamka piang, inteng mahmah na hihna Lamka dinmun bang leh thei nak mahmah din kon gingta maw. Lamka i chih tua a diak in a kou singtang mite na muhdan bang, bangchi na sa? Chidan na sa lua chu bangmah om kei a maw. Huai chia mihing chu a hoih deuh leh om, a hoih lou leh om, huaite chu deal ngai chu. Ta, mi a vek a mi hoih chi di leh hi thei lou maw. Huai lak ah a hoih lou leh om di. En a hoih a i zat leh chu midang leh a hoih loute leh a hoih hi mai chu. Ei hoih phot ngai chu. Nang la zi leh ta nei ta na hia? Zi nei ta. Ta thum nei. Ta thum nei maw. Na van mante a khang i chi hiam, i puan nengte a khang om hia? Rate khang chu om lou, a rate tua in ve lockdown a van ninte khong maw. A loss a ka zuak phot hi lai chu. Tua hong tung thakte chu sale lam hita maw, man tawm te chu mi pawtna di Imphal lam khong paina di hun om lou ai chiang a maw. Nasep nang khong, inn a om maimai khong a man tawm chikchik a van a di uai chu. Huai dungzui a man tawm sale a ka hi phot uai chu. Oh, hi. Nang hiai dawr non patna sawt ta hia leh? Hiai pen chu 2016 a. 2016 a non pat maw. Bangchi a leh market toh kisai a, a zuak khiatna a hoih thawk hi na thei a, hoih hun thawk hi na thei a? Chia running a pai chi mai ni. Oh, Lam... Zi leh ta kivak thei hamham. Lamka kha business bawlna di na hoih hun thawkna hi na thei a leh nang muhdan in a? A se kei, a dan om de. Tuni in a antang zuakte bangzah hiam ka houpihna maw, amau kha MRP nuai a pia uh maw, wholesale rate a van tuamtuam. Huaite pia un chin himahleh van man khang chih antang bang leh nak tak a hong khang ahihna maw, hiai kha bang ziak a hi dia leh, kou lam, kou mi dawr bawlte ziak a diam zaw in a? Hi tuan lou, antang man chu niam voi, tuma lockdown ma 1400 zang a kileite super huai supply te maw. Tulai 1000 khong a kimu voi zel a lockdown ziak a hong. Che chu civil supply ten niteng a antang hong pai hia maw. Huai ziak a rate niam zaw ta bawk ni voi. Ai, puante khong chu a khang chih hiam bang hiam om tuan lou ve maw. Lou, puan chu khang lam om khat leh om lou. Tuma lakte bang a loss a kizuak e chu. Chu chu lockdown a sawtpi dawr kihong lou hia maw. Leivui lang lut lut vante kha ni nei chu. Huaite chu pai om lou a loss a zuak ngai phot e chu. Nang Christian na suak ta hia? Kei chu Hindu a piang inga, Hindu zui suak di ka chi chu. Hindu zui suak di chi maw. Nang kiang a hong chialpi khong ai cha, Christian hong suak pian chi khong a hong gen kha om khol lou hia? Om mai uh chia dan lawmte'n leng gen uh maw. Leh ka pianpih pen kha ut lou kei chu. Kha ut lou Hindu mah chi, chi tinten maw. A kipahhuai mahmah a, a tawpna pen ding in a, hiai Lamka mipite a diak in a na dawr a van hong lei dite hiam ahihkeileh lockdown ziak a haksatna na tuak khenkhatte a dia na thu kha ut di chi hiam na gen ut om lai bangbang non gen thei diam? Chia chu mi tengteng tulai buaina kituak vek ei chu. Huai a sorkar in leng hoihtak a panpih a maw. Tua lockdown a dawr kikhak pen maw. Side langkhat dak 5, side langkhat kikhak si pen maw. Huai pen hilou a, a lang ni in dak 2 tan hong zaw leh maw. Huai hileh, mi leng hong rush lou zaw di chu. Huai hileh, mi a lang ni a kihongte leng kivak zaw di chu. Huai kei leh bara la kiam lou maw. Inn bara, dawr bara, damlou e, a du e, a da e, chi maintain haksa hi chu. Huai chauh hi mai ka gen ut. Kipahhuai mahmah e. Tuni a, vai Mahajon tuamtuamte toh i houlimna uh hiai tan uh hun sak ding a. Amaute hon gen bang in a, a tangpi in a van man kha a rate khang lou ahi a. Amau wholesale rate a, ana pete'n leng lockdown om leh leng wholesale mah a hon piak khiat uh ahi in a. Hiai bang thilte ah a khangsak teitei om leh a dawr neitu mohpuak hong hi lel ding ahi, huaiziak in a MRP tungah van man kuaman a pe nawnlou din a i kingen ahi. Hiai teng hong sak ding, kipak e.